Ислам, вот ты барабан, если что. После слов Мухаммеда. Так. Сейчас. Сейчас. Уымш бзита, Муса Хӏабаль-ипа. Араъа Черкесск йынхауа агвып зымгӏвагьи гвыхтӏыла пхата хӏнауайхӏвахитӏ уангӏадриз амшла, уюбилейла. Адуней бзирата йаъу зымгӏва узыхӏтахъпӏ. Азгӏвадара уымазтӏ. Тгӏачва утынчызтӏ. Адахӏвраква ущардазтӏ. Уыста йгӏаджвыквуцӏауа зымгӏва рпынгьи Аллахӏ дгӏаузхърагӏаратӏ. Йузымшрахатӏ. Хӏнауайхӏвахитӏ. Отрезал. Что, ещё будем зубы делать? Нет, я думаю, нормально. Вроде да. Нормально.